Sile, tuizing Pathian biakkhawmnak kan rak thawk kei. Tuizing caan ah caan ṭha caan sunglawi in pe le saltu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Sunday School nauhak le upa zirnak kan rak thawk ding i, malsawmnak dilin thlacamnak hmaisa in ka ṭhat. Tuisun thawhsalnak ni sunglawi le ropi takah na kohhran sungkua le na fale minung hiti zat Bawipa nangmah lo bia lo thangṭhat dingah hi hmunah in hruai thleng le sal ruangah kan lungawi na hmin kan lo thangṭhat si. Tuizingah Bawipa na thu kan zir dingmi hmangin kan zate nunnak ah thu in sim le sal aw. Na tumtahmi a tharin in theiter le salin na thu Bawipa kan theihmi hi kan nun sungah kan nunnak ah Bawipa tharin hmual a nei i, cuticun Bawipa kan cahnak, kan lungawinak, kan ruahsannak, kan ziangkim hi nangmah ah le na thutak ah a si vivo theinak dingah in hruai hram aw. Kan fale tete khal Bawipa nangmah theihnak ah siseh, nangmah i thutak sungah an ṭhan len i an pitlin vivo theinak dingah le kannih na kohhran sungkua kan zate cui thutak sungah lam in hruai vivo ding ah kan nunnak hmuahhmuah na kut thianghlim sungah lo hlanin rundamtu Jesuh hminin thla kan cam pap cian. Amen. Kannih Luk bung 2 kha kan rak zir sunzom ding i, Luk bung 2nak ah Jesuh i suahnak thu thawi pehpar aw in kan rak zir. Luk bung 2 cang 1 ihsin cang 7nak sungah cun Jesuh i suahnak ding i Caesar Augustus hnen i si mipum siarnak thu than a si i, an timlam awknak le Bethlehem khua i an fehnak thu kha a si i, cutikah cang 8nak a si cun cang 20nak ah cun ziangmi thu kan hmu ti le cutawk khua ah Jesuh a suahnak thu kha vancungmi in tuukhal pawl hnenah Jesuh Khrih a suahnak thu an thanmi i si in kan dungzarah khan kan rak zoh zo. I tuisun ah kan dungzarih kan zohmi kan rak peh dingmi cu hitawk ah hin tui hitawk Bible bung cang i kan siar vek, bung 2 cang 1 i kan hmuh vek hin Caesar Augustus hi Jesuh i suah lai i, Yang ha, hitawk i uktu a si maw? Rome Empire i uktu pi kha a si timi kha kan rak hmu. Cule Jesuh a suahnak thu cu vancungmi in tuukhal pawl hnenah an rak phuang. Pahnihnak ah, cang 9nak ah tuukhal pawl Bawipa i sunlawinak in tuukhal pawl kha a run tlet. I Bawipa i sunlawinak timi cu Pathian i phuansuah awknak kha a si. Maw, hitawk ah Bawipa i sunlawinak kha tuukhal pawl in an rak hmu. Cucu vancungmi hmangin Bawipa a phuansuah awk tikah khan a si i, ka lungawi zet kan dungzarah khan cui Bawipa i sunlawinak timi kha i Thuthang ṭha simtu khan kau sin le thuk sin in in rak sim i, Bawipa i sunlawinak vancungmi i a phuansuah awknak kha hinah a si i, cui phuansuah awknak cu John bung 1 lamah cun ziangmi in a si ti le Pathian thu, thu a simi kha tisa ah a rung cang i, cucu kan hnenah a um timi kha a si. Thupuan sungah cun cui thu a simi tisa a rung cangmi Pathian i sunlawinak phuansuah awknak cu a nasa sinsin i, a ṭhang sinsin i, sersiammi miphun tinkim pawl in Bawipa cu an thangṭhat i, vancungmi pawl in an thangṭhat i, thilnung pali pawl in an thangṭhat i, upa 24 pawl in an thangṭhat i, curuangah lei le van i sunloihnak, upatnak hmuahhmuah, sunloihnak hmuahhmuah cu cotlak na si tiah an rak phuanmi kha, an rak biakmi kha a si. Hitawkah sunlawinakin, Bawipa ih sunlawinakin a tlet ti kan rak hmu ih, cule hitawkah Thuthang ṭha phuansuahnak, cuih Thuthang ṭha cu cang 10, cang 11 sungte ah khan kan run siar ta ding. Cule vancungmi in an hnenah, "Ṭih hlah uh, ziangahtile ngai hnik uh, mi hmuahhmuah hrangih lungawinak maksak Thuthang ṭha cu nan hnenah ka run keng a si." Bawipa ih sunlawinakin a tlet tikah, an kimvel a run tlet tikah, ṭihphannak in an khat ih, sinain cuih an ṭihphannak lakih hnangamte an um theinak dingah, hinah vancungmi in ziangtin a run ti sal tile, "Ṭih hlah uh," tiah a run sim lehsal. Cucu ṭihphannak lakih hnangamnak an neih theinak ding cu amah Pathian lala ih a ṭongkam kha a si maw? Vancungmi hmang ihsi an hnen ih a run ṭongmi kha, "Ṭih hlah uh," ti kha a si. Cucu ziang ruangah so an ṭih lo ding a si tile cu, "Mi hmuahhmuah hrangah lungawinak maksak Thuthang ṭha cu nan hnenah kan run keng. Curuangah ṭihphannak ding hrang ih Bawipa ih sunlawinak a si lo ih, lungawinak mi hmuahhmuah hrangah Jesuh Khrih a suahnak thu kha a si. Amah cu Bawi Khrih kha a si," tiah an rak. Hinah hin lungawinak Thuthang ṭha timi cu tadin pakhatkhat, message, pek awk menmi ah khan a si nawn lo. Tuah ṭhimnak ah hlawhtlinnak pakhat kan ngah. Mi pakhat in hlawhtlinnak a co timi kha Thuthang ṭha a si. Ziangmi ah sile a thu kan rak theih maw? Tadin timi kha, news timi, good news timi ah khan tu cu a thu men lawng ih theihmi si nawn loin, cuih Thuthang ṭha cu mi in leilung tlunah a ra ih, person sinak nei in, mi si in khan leilung tlunah a rung. Curuangah lungawinak timi kha a thu si nawn lo ih, pukku, person kha a si thlang. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah thu a simi, tuihlanah, a tirin thu a um ih, thu cu Pathian thawn a um ih, thu cu Pathian, thu timi cu, a tirin timi cu catuan sanmuh reng ihsin a um ringringmi thu kha a si ih, Greek pawl in logos timi, thu timi hi thil ziangkim hmuahhmuah hnakih cungnung le ropi ih an ruatmi kha a rak si. Cumi cu John khal in, "Cuih nan rak ruahmi cu amah Jesuh hi a si," tiah John sungah khan a rak simmi kha, tu ahcun mi sinak nei khan a rung thleng. Curuangah amah cu Khrih kha a si, tiah a rak. Cucu Jesuh Khrih cu Pathian ih hrilmi, hriak thihmi, Jesuh ti sullam cu ziang si ta kha, Jesuh timi sullam cu rundamtu a si. Khrih timi cu ziang si? Pathian ih hriak thihmi. Hriak thih timi cu ziang a si? An ṭuan ding tik a hrilmi Pathian ih hriak thihmi khal kha a si. Curuangah cuih Thuthang ṭha timi mi hmuahhmuah hrangah Jesuh Khrih a suak, Bawi Khrih a suak timi thu cu an theih tikah, hinah ziangmi in, vancungmi pawl in ziangtin an tuah tile cu cang 13 le cang 14 ah khan, cun hmakhatte ah cuih vancungmi hnen ah vanralkap burpi an rung lang ih, hitin Pathian an thangṭhat. "Cungnung bik ah Pathian cu sunglawi ko seh, leilung ah remnak leng sehla, minung hnenah duhsaknak thleng hram seh," tiin. Curuangah hitawkah vancungmi hin cuih Thuthang ṭha, vancungmi pawl ih an run phuanmi tlunah vancungmi burpi in hi thangṭhatnak hla kha an run remmi kha a si ti kha. Hinah vancungmi burpi in rundamtu a suah ruangah Pathian an thangṭhat. Sual ih tlusia zo hnu, Pathian thawn ṭhen aw zo hnu, khaktuarmi, camsiat tuarmi, kum kawhel ram tla dingmi rundam dingah Bawi Khrih leilung tlunah mi taksa nei rori in a rung suak timi kha, hinah Pathian an thangṭhatnak kha a si. Cucu hitawk ih an thangṭhatmi te hi leitlunah remnak, shalom timi maw? Remnak um seh, peace. Curuangah hitawkah peace timi, daihnak. Remnak ti men hi ziang a si ti le, kan dam, kan tluang ti men kha a si lo. Kan taksa, kan thinlung, kan thlarau, kan zate ih hnangamnak, daihnak, remnak hmuh thei ding, hmuhnak ding hrangah cuih Jesuh Khrih cu leitlunah a rung timi kha a si. Hitawkah remnak timi cu ziang a si ti le, Pathian thawi kan ṭhen awk zo hnu remnak tuahsal dingah a si timi kha, cumi cu Korin kuat hnih bung 5 cang 21nak ahcun Jesuh in Pathian le milai cu remnak in tuahsak zo maw, in tuahsak zo. Cumi kha minung cu Pathian lakah a sualtu kan si ih, cutikah minung in Pathian kha, "Bawipa, ka sual a si," ti men in, Bawipa kha, Pathian kha ngaidam dil men in, Pathian thawi remawknak kan tuah thei nawn lo. Curuangah Jesuh Khrih kha leitlunah ra in a nunnak a hlan, a thisen a hlan. A nunnak, a thisen a hlanmi ruangah tuah Pa cu a lung a awi zo kha, remawknak kha Jesuh Khrih in. Curuangah remawknak timi a um theinak ding hrangah ziang a ṭul ti le, Pathian ih dilmi, ngenmi, sual man thihnak, thisen luang loin sual ngaidamnak a um lo timi le, cun Pathian ih thinhengnak, sual ruangih a thinhengnak pawl hmuahhmuah kha cui Jesuh ih thihnak in a daiter a si. Jesuh ih thisen a thletmi in Pathian thinhengnak kha a rehter a si. Pathian thinhengnak kan ti tikah, kannih minung kan thinhengnak thawn a bang aw lo. Kannih kan thinheng kan timi cu ziang ha si? Kan pauhkuai si lo maw? Kan thinling, kan thinheng timi cu kan sup aw thei nawn lomi kha a si. Asinain Pathian ih thinhengnak, thinlingnak, the wrath of God timi cu ziang ha a si ti le, Pathian ih dingfelnak, Pathian ih thianghlimnak lanternak a si. Kan thei thei maw? Kha, Pathian ih thinlingnak timi cu ziangmi a si ti le, Pathian cu thianghlimmi a si, a dingfelmi a si tikah, cumi mi thianghlim a sinak le mi dingfelmi a simi Pathian cun dingfel lonak parah a um men, a zoh men a si le cu Pathian kha mi dingfel a si thei lo ding. Curuangah Pathian kha midik, mi dingfel a sinak cu mi dingfel a sinak vekin a tuahnak kha Pathian ih thinlingnak a sinak a ngaingaite cu Pathian ih sinak ih a yawng maw, reflection kha a si. Curuangah kannih thinheng cu, kannih thinling cu kan pauhkuai, kanmah hi tawk lam ih sup awk thei lonak a si lai ah Pathian ih thinlingnak timi cu a dingfelnak langternak a si. A thianghlimnak langternak, midik a sinak a langternak kha a si timi kha. Curuangah Pathian ih sual lam ih a thinhengnak, a thinlingnak pawl cu Jesuh Khrih in a daiter zo ruangah kannih cu ziang Pathian thawn kan co a si ti le remnak kan co thei. Leitlun remnak, leitlun ah remnak tuahtu ding khal kha, cui remnak, remawknak kan co rualrual in kanmah khal cui remawknak rawngbawlnak cu ṭuan dingah Pathian in in pekmi kha kan si. Bung 5 cang 17 ah ka run siar ta ding, Korin kuat hnih. Thil ziangkim hi Pathian ihsi suak an si. Anih cun Jesuh Khrih zarah amah thawn in rem awter zo ih remawknak rawngbawl hna in pe. Curuangah Matthai bung 5 sungah cun remawknak, daihnak, remnak a tuahtu cu mi thluasuak a si. Ziangahtile, ziang a ti? Baibal in ziangtin kaw a si ding a ti? Pathian fa tiah kaw an si ding a si a ti. Curuangah Pathian fate remawknak Pathian thawi kannih kan neih zo hnu ahcun cui remawknak rawngbawl hna khal kha Pathian in kanmah khal in petel ci, a hranpa tein in run pe leh sal tivek a si lo. Remawknak, Khrih thawi remawknak kan co le vete hi rawngbawl hna khal hi kanmah Pathian in pek a si ruangah kan hnapi hi remawknak tuahnak kha a si. Cumi remawknak cu a thupi bik ahcun, tui ram pakhat le pakhat buainak karlak ih remawknak tuah lam hi a va si lo maw? Asinain hi ang khal hi remawknak ih a um ve mi a si nain, hitawk ih Pathian ih remawknak rawngbawl hna a timi cu lei le van ih siangpahrang Pathian par ih kan tihsualnak le Pathian le Pathian do kal ih nitin te thinlung ah sinak ah pumhlum ih Pathian do kal ih a ummi hi khawvel, khawvel mi le Pathian karlak ih remawknak hi a si. Curuangah tu Christmas kan timi hi kannih hrangah cun ziang a si ti le leilung tlun le Pathian remawknak Jesuh Khrih in in tuahsakmi hi a si ruangah a sunglawi tuk hleice mi hi a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Kannih tla Pathian thawn kan rem aw zo. Cun cui remawknak rawngbawlnak cu kanmah hnenah pek a si ruangah cui remawknak rawngbawlnak cu nasa tak ih kan ṭuan dingmi leilung tlun ih kan hnapi bik khal cu a si. Ruangah kannih cu ziang a si ti le cu hitawk ih a ca hin remawknak rawngbawlnak timi hi ambassador, tantaman, palai, Khrih le Pathian le leilung tlun remawknak tuahtu palai kan si ti kha a si. Curuangah palai si dingmi cun a pakhatnak ah rampi aiawhtu si a ṭul. Kawlram palai UN awah thu a sim ding tikah Kawlram cozah i theihmi, Kawlram cozah i hrilmi palai a si i, palai, UN i palai thu a simtu ding cun amai duhduh, amai ruah dan kha a sim lo i, rampi i pom dan, rampi i thukenmi kha a sim i, amah tein a duhduh a thleng thei lo. Curuah rammi sinak neitu a si i, rampi i theihmi a si i, cuih si in rampi i thukenmi lawng kha simtu kha a si. Curuangah Khrih palai tu ah kan si ve nak cun ziangmi a si ti le palai cun a awhmi palai, a awhmi ram hrangah kha titsa a neih dingmi hi a si. Curuangah tuihsun ah kannih vanlam palai kan si hi a sunglawi nasami rawngbawlnak a si. Cumi cu kannih khal titsa nei zetin rinum takin cui rawngbawlnak, remawknak, palai hnaṭuannak hi kan ti thei tawkin kan ṭuan sunzom dingmi a si. Kan thlacamnak in mi in Pathian an theih theinak dingah, mi in Pathian an zum theinak dingah kan thlacamnak rori khal in cui si in kanmah rori khal hi cui thusimnak ah maw a cang thei tawkin tuihsun ah sawm awk ka duh. Mi ziangzat in ha cui rawngbawlnak ah a chingpi rori in kei khal ka feh ding ti duhtu kan um ve maw? Tuihsun ni ah leilung tlun ah nun pakhat te kan nei. Cui nun pakhat te kan neihmi ah Pathian in a palai van le leilung karlak i remawknak tuahtu dingah palai i a lo kawhnak na theih a si ahcun na thinlung hakter hlah. Bawipa ih hrangah na nun hlan ve awla Bawipa ih hna kha na dam sungin ṭuan ve aw ti kha tuihsun ah ka run sawm a duh le sal a si kha. I remawknak palai kannih cu Pathian i palai khal kan si. Minung hnenah duhsaknak thleng seh, rundamnak cotu hi Pathian i duhsaknak cotu kan si ti khal hitawk ah kan rak hmu thei. Tinah Job sungah khin kan rak zoh a si le sersiammi ruangah vancungmi pawl in Pathian an rak thangṭhatmi kan hmu maw? Curuangah Pathian in a sersiammi ruangah Pathian an thangṭhatnak kan rak hmu i, cun Pathian i thil a tuahmi a zate hi a funkhawmtu bik a goal cu ziang a si ti le Pathian thangṭhatnak le Pathian sunloihnak hrang kha a si. Kan theih dingmi hi a thupi zet. Pathian in Pathian in thil ziangkim hi ziangmi hrangah a tuah. Thil ziangkim a tuahmi hi kan thei, amai sunlawinak hrang kan ti kha. Curuangah lei le van a sersiamnak khal hi ziangmi hrangah, a sunlawinak hrangah, a rundamnak in tuahsakmi khal hi ziangmi hrangah, a sunlawinak hrangah a si. Curuangah rundamnak in a tumtahmi cu Bawipa ih sunlawinak langhter dingah a si. Curuangah kan nun sungah, ziang kan ti, hrekkhat in kan relmi a famkim lomi cu kanmah rawngbawltu lala khal in mi pakhat in rundamnak a cohnak ih leilung tlunah thupi dang a um lo an timi hi kha kha half truth si. Rundam Pathian tlun lam i si kan zoh a si le maw, Pathian i perspective i si kan zoh a si le, mi pakhat hrangah rundamnak a co dingmi le leilung tlunah mi in rundamnak an co dingmi hi a sang bik i Pathian i a retmi a si hrih lo timi kha a si. Cuih rundamnak khal cu Pathian sunlawinak a langnak ding i Pathian i a hnaṭuan dan tampi lak i pakhat fang a si ti hi tuizing ah kan theih dingah rel ka duh le sal a si. Curuangah hrekkhat in rundamnak kan co ding hi thupi bik. Curuangah rundamnak thu kan sim ding a hmaan e, asinain rundam kan co thluh hnuah kan duhduh i kan um kha le a poi ko nain a poi lo, rundam a si zo ahcun ti vek zong i pianthar hnu i duhduh i nun duhnak a khaan ret cianak hi Pathian thutak vek a si lo timi kha. Curuangah mi pakhat in rundamnak an conak hmang i si hin Bawipa a sunglawi i cuih rundam fa a sinak kha a nunnak ah Pathian fa a sinak diktak kha a langsuak vivo dingmi hi a thupimi a si. Tulai cu rong kan bawl tikah ziang kan duh zet ti le cu rah ṭha rah ding hi kan duh ve cu maw, minung kan si vekin tetti khan ding tla kan duh cu. Cutikah tuiṭum ah hi kanmai rongbawlnak in mi cuzat an piangthar ti ding hi tetti khan ding tla kan duh. Cuihsin inn thlahtu kohhran pawl le inn sponsor-tu pawl khal kha tadin pek dingah, ziangha report pek dingah kan duh zet tikah, cutikah cun piangtharnak diktak a co lomi minung tampi khal kha piangthar cazin ah kan ret thluh mei ih tuiṭum ah mi cuti zat in an piangthar kan ti ih, asinain karkhat hmanh a rei a daih lo, khai khatawk ih ka piangthar ti le baptisma latu pawl kha karkhat thluh hnuah thlakhat hrawngah, hrekkhat cu thlakhat hrawngah maw, anmah ih nun keel ah a hlan vekin nung ringringmi kha a si. Curuangah rundamnak diktak timi cu ziangha a si ti le nun danglamnak, nun thar kha a si. Maw? Curuangah rundamnak timi hi nun thar a si. Sinak thar, sersiam thar kan si zo ruangah kan nun hlun ah kan nung ringring thei lo ih ziangmi sawn ah a si ti le nun thar in khan nungtu kan sinak ah, nun thar in kan nunnak ah, Bawipa ih duh zawng ih kan nunnak le rah kan vun rah tikah khan ziangmi si Bawipa a sunglawi kha a si. Curuangah hitawk ah kan theih dingmi cu rundamnak timi hi ka thih le vanram ka kai ding, duhduh ih nun hi Bawipa a sunglawi lo. Maw? Duhduh ih kan nunmi khan Pathian fa kan sinak ah Bawipa a lungawi ding, rundam kan sinak ah. Asinain rundam kan si taktak a si ahcun Bawipa ih duh lo zawng ih tisa duhdan le mai duhdan ih kan nung a si ahcun Bawipa a sunglawi lo, Bawipa ih hmin siattertu le kan sung ih um Thlarau Thianghlim ninghangtertu sawn kha kan rak si pang thei si kha. Hinah vancungmi in hinah Pathian an rak thangṭhatnak thu khal kan rak hmu si. Cule cang 18 ihsin cang 20 sungah cun tuukhal pawl khan cuih vancungmi ih a simmi thu kha an theih tikah ziang a si kan rak siar ta ding ih, cun hiti a si, vancungmi pawl cun van ih an kaisan tikah tuukhal pawl cu pakhat le pakhat, "Bethlehem ah va feh uh sila, Bawipa in kan hnen ih in theihtermi hi thil cangmi hi va zoh hnik uh si," tiah an ti aw. Cuticun zamrang tein an feh ih Mari le Joseph le cawrawl kuang sung ih it naute cu an va hmu. Hitawk ah hin kan Bible le ziang hrekkhat hin cawrawl kuang ti hi a run ti tikah ih caw timi, manger timi ah khan cawrawl kuang hi a khihhmuh lo. Cawrawl kher a si lo, caw kher a si lo. Ran rawl peknak ti si ih, curuangah hitawk ah kan theih dingmi cu ran rawl peknak kheng kuang sungah timi kha. Cumi ah ziang an va hmu? Jesuh le a nu le a pa cu an va hmu. Cun an hmuh hnuah an hnen ih an rak simmi naute thuhla cu an zaithan vivo. Cun tuukhal pawl ih sim ciami cuih thu cu a rak theitu hmuahhmuah in mak an ti zet. Asinain Mary in cuih thu hmuahhmuah cu a thinlung sungah a ret ih a ruat rero. Cun tuukhal pawl cu an hnen ih rak sim ciami vekin an hmuhmi le an theihmi thil hmuahhmuah ruangah Pathian sunlawih le thangṭhat in an kir sal a si. Rinnak in rundamtu umnak cu an rak pan maw? Hinah an tuu kha, an tuu pawl kha zo in a run kilkhawi ding ih ziang an cang ding ti khal kha an ruat nawn lo. An thinlung sungah cuih vancungmi ih a simmi, a suakmi naute cu hmu dingah, bia dingah, zoh dingah an pan timi kha hinah hin kan rak hmu. Mathai bung 2, cang 2, cang 3 lam kan rak zoh a si le, cumi ah kan hmuhmi cu mifim pawl khan ziangtin an ti? Judah siangpahrang uktu cu khuiah so a suah an ti maw? Judah siangpahrang cu khuiah so a suah? Amah bia dingah kan ra a si an ti. Curuangah mifim pawl khan khatawk ah thla arsi in a hruai ih, an feh, an feh ih, an tumtahmi cu cuih naute hmu ngah dingah le naute bia ngah dingah khan a si. Cuvekin hitawk ah tuukhal pawl khal kha an theihmi cu ziangtin an tuah? Action in, rinnak thawn an thlun ih an feh ve. Vancungmi phuansuahmi cu an thinlung zatein an zum. Tuukhal hrangah cun an tuurual zanlai fehsan ding cu thil cang thei lomi thil a si. Asinain an theihmi thu thulunnak in an pan mei. Thulunnak hi Pathian thu theihfengnak ih rahsuah a si. Thulunnak timi hi Pathian thu theihfengnak ih zumnak le thulunnak, zumnak cu thulunnak in a thlun. Zum nain thulung peih lo ti ve, a um theih lo ti kha si. Tulai zumtu thawn kan vun check kei. Pathian ka zum kan ti nain a thu kan thlun peih lo ṭheu cuti voi tamtak ahcun khakha a mil aw lomi thil a si. Zum cun ziang a si? Ziang in a thlun? Tuahnak in a thlun, thulunnak in a thlun. Curuangah voi tampi ah kan thlun lonak cu kan zum ngaingai lo ruangah ti hi a fiang. Si lo maw? Kan zum ngaingai lo ruangah kan thu kan awi lo, thu kan lung lo kha a si. Cule hinah ah Bible in a run sim lehmi cu zamrang tein an feh ti hi a si. Pathian thu an theih tikah an taw a tlai lo maw? An khul a fung lo ih Pathian thu tak an tuahmi cu, thaizing ah kan va feh kei an ti lo. Thaisun ah an ti lo, tuizan cu a tlai zo ih an ti lo. Hmaikar ah an ti lo, hmaithla an ti lo. Zo in so kan tuu pawl zoh ding khal an ti nawn lo. Pathian thu ih a simmi, Pathian aw maw, vancungmi simmi Jesuh Khrih thu an theih tikah cun zamrang te khan feh mei ka. Curuangah Pathian thu theih feng hnuah cun a ching suai ngah lo si mai. Si lo maw? Tuah annih khal zanlai ah a si. Khanah khan an pok mei, a thaisun ah, a hmaikar ah naute kan va bia ding ti sehla, si lo maw? A hmaikar lamah cun va feh sehla, naute kha an va be ngah nawn lo men thei cu te. Vancungmi a simmi kha an va hmu ngah nawn lo men thei cu te. Curuangah a ching an suai lo timi te kha hinah kan hmu. Cule hinah ziang kan hmu leh sal, tuukhal pawl in an theihmi Jesuh Khrih thu cu an sim than vivo. A va sunglawi ve hihi. An theihmi cu annih cun an zum rori si mei. An zummi cu annih cun sim loin an um thei lo. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah Korin kuat hnih bung 4 sung khalah khan kan zum cih ruangah kan sim timi a um. Si lo maw? Kan zum cih ruangah kan sim. Voi tampi ahcun kan zum kan ti, kan sim lo a si ahcun, cucu kan zum ngaingai a si ahcun, kan ṭuanvo kan cih lo nasa ding tinak a si mei. Vancungmi pawl cu hinah an theihmi cu an sim vivo. Vancungmi simmi thu an than, an theihmi cu an zum, an zummi cu tuahnak in an langter, naute umnak ah an feh, an zummi thu cu an tlangthan, an tlangzarh vivo ih mi hmuahhmuah hrangah cuih thu cu ziangah a si ti le aipuannak maksak timi kha, an va sim vivomi an thu cu si. Mi hmuahhmuah hrangah. Cun hinah tuukhal pawl in Pathian sunlawihnak le thangṭhatnak khal an pe timi kha cang 20 nak ah khan, cun tuukhal pawl cu an hnen ih an rak sim ciami vekin an hmuhmi le an theihmi thil hmuahhmuah ruangah Pathian sunlawihnak le thangṭhatnak an pe. Himi ah hitihin a khaikhawm ih sawm awk le rel ka duhmi cu, tuikum Pathian zaangfahnak in kum 2025 Christmas kan thleng, Christmas kan thleng ih, tuisun ah kannih khal tuukhaltu pawl vekin Jesuh hi kan nun rori ih a hmutu kan si ding le cuih tuukhal pawl in cuih naute cu an va hmuh tikah Pathian an bia ih Pathian an thangṭhat vek hin tuikum Christmas khalah hin tuikum tikcu caan khalah hi kan nun hin a Christmas boruak ih rak nuam aw mentu si loin ceimawinak le thil le ri ruangah a boruak a hla le ziang ha a boruak dai ti vek men ruangah si loin amah Jesuh rori kha hmutu kan si le amah rori kha kan biak ih kan thangṭhat ding hi a tak tein thungaithlak ih sawm awk ka duhmi cu si. Curuangah Pathian kan thangṭhatnak cu thil dangah si lo, amah Jesuh Khrih kan hmuhnak ruangah, amah kan co zo ruangah, curuangah kan nunnak in tuiṭum khalah hin a thar in cuih naute cu kan nunnak taktak ih kan hmuh theinak dingah hin ziang a ṭul ti le kanmah lam khal kan thinlung kan timlam a ṭul ho khawng. Kan thinlung kan timlam ih ziangtin ha tuikum sungah hi Christmas thawn pehpar aw in, Jesuh ih suahnak thawn pehpar aw in ziangvek ha Pathian thutak ah thazaang thar ka ngah thei dingmi aw, curuangah ziangtin kan hawl ding, kan thinlung sangka kan ong ding ih kanmah le kan inn lam cio khalah Pathian thu, Christmas hla ṭhaṭha maw Bible base ih hla phuahmi tampi um. Cuih pawl tla kan ngai ringring ṭul. Thuthangṭha online ihsin Pathian thutak phuan suahmi kan rak ngai thei ṭul. Biakinn khalah kan zir, kan ngai thei. Cuihsin Pathian amah rori hmu ngah dingah maw biakinn rori ah kan ra thlen vekin amah rori hmu ngahtu, be ngahtu, thangṭhat ngahtu kan si ding hi tuiṭum ah hin, tuikum ah hin a tak ih ka beiseimi le keimah lala khal cumi a tak ramah Pathian i in hruai ding hi thla ka cammi khal kha a si. Cule hinah cang 25 lam ihsi khin kan rak zoh a si le cui naute a rak hmutu naute thawi pehpar aw in ziangvek kan rak hmu ti le Jesuh a suakmi cu, Jesuh le Moses thu kan rak hmu i cang 25, cang 21 ihsin cang 24 ah Jesuh cu Mosia dan vekin zingriat a kim tikah vunzim tan in le Galati bung 4 sungah a rak sim vekin Jesuh cu nunau hrinmi si in dan hnuai ah a piang a si a ti. Maw minung vekin dan hnuai a piang ruangah Jesuh kha ziang a si ti le Mosia i dan siatsuah dingah a rung piangmi si lo. Dan thlun i dan hnuai ah a um vemi si. Cun vunzim tan tuarmi le cuihsin Matthai sungah cun dan siatsuah dingah si loin dan famkimter dingah ka ra sawn a si, tiah a ti. Curuangah Jesuh Khrih in minung i dan kan thlun thei lomi pawl, minung hrang i kan thlun thei lo ruang i kan hrang i camsiatnak a simi dan thiam lo in cotertu hmuahhmuah cu Jesuh Khrih in a tak i a famkimter theinak dingah a si. Curuangah kan ti thei lomi Jesuh Khrih in Mosia dan zate pakhat hman pah bal loin a zate in Jesuh Khrih in a zawh famkim thluh. Kan Pathian min sunglawi seh. Ziang ruangah ti le anih cu sual a nei lo ruangah a si. Amah ah sual a um ve lo ruangah a si. Curuangah falahim Mari i hrinmi a sinak, Mary i hrinmi a sinak hi a thupi zetmi kha a si. Mipa ci tel lo i a hrinnak ruangah Jesuh Khrih cu thianghlim, famkim kha a si timi kan rak hmu. Cule hinah kan rak zoh si cang 25 lam ihsi khin Simeon thu kan rak hmu. I Simeon hi zoha a si timi kha hitawkah cang 35 tiang 25 ihsin kan rak zoh a si le anih hi Israel fate laki tui Zechariah vekin maw Elizabeth ti vek pawl, mi Israel tangmi, a tangmi pawl, mi rinum Pathian rat ding rak hngakhlaptu kha a si tikah, tu-ah vancungmi pawlin Jesuh Khrih cu an va hmuh tikah ziangtin an tuah? An bia i Pathian an thangṭhat. Mifim pawlin kha naute cu an va hmuh tikah an bia i Pathian an thangṭhat. Tu-ah hitawkah zo kan hmuh ti le cu Simeon, miding fel Pathian mi pa hi nunnak ah kum reipi kum upa Pathian i rundamnak kha rak hngak i rak thlirtu kha a si i, i cang 25nak ah, cang 26, cang 27 pawl ah khi kan zoh a si le Thlarau Thianghlim timi khi voi thum lai kan hmu thei ding. Cumi cu Thlarau Thianghlim timi kan hmuhmi cu hi Simeon hi ziang a si, Thlarau thawi, Pathian Thlarau Thianghlim i luahkhatmi le Pathian Thlarau i hruaimi a sinak hi hinah hin kan rak hmu i cucu ziang a si ti le Thlarau Thianghlim cu a ti, a parah a um maw? Israel hnemnak ding hngak ringringtu a si i Thlarau Thianghlim cu a parah a rung um. Israel hnemnak ding timi cu Israel kha tu-ah sal dinhmun ah Rom cozah i uknak hnuai i a ummi an simi hnem an sinak dingah runsuahnak ding hrang i Messiah suak dingmi, rundamtu a suak dingmi rak hngak ringringtu a si i, cumi cu ziang a si ti le Thlarau Thianghlim cu a parah a um i a ti. Cang 26nak ah Thlarau Thianghlim in cuih thu cu a hnenah a rak theihter a ti. Khrih a hmuh hlan lo a thi lo ding timi kha a rak theihter. Cang 27nak ahcun Thlarau i hruainak vekin temple sungah a vung lut lala a ti. Cutikah zo a vung hmu a si ti le Jesuh Khrih a vung hmuh tikah cun kan Bible kha kan rak zoh kei, kan rak siar tlang kei uh. Cang 28, 29, 32 tiang kha kan rak siar tlang kei uh. Khatawkah Simeon in ziangtin a tuah timi cang 27 ihsin kan rak siar tlang kei uh, 32 tiang. Cun Anih in naute cu a ṭang ah a cawi ih hitin Pathian a thangṭhat: "Bawipa, na thu vekin tu ah na salpa hi hnangam tein i fehter thlang aw. Ziangahtile na rundamnak cu ka mit in ka hmu zo a si. Mi hmuahhmuah ih na rak timlam ciami Gentile pawl engtertu ding eng le mi Israel ih sunlawinak ding na rundamnak cu," tiin. Lungawi. Khatawkah tuah tuukhal pawl cun Pathian kha an thangṭhat a ti si lo maw? Pathian an sunlawih, an thangṭhat a ti. Cule tuah Simeon cun naute cu a hmuh ve tikah ziangtin Pathian hnenah a ti, hnangam tein i fehter ve thlang aw a ti si lo maw? Curuangah hinah ah rundamtu, Israel pawl hrang ih hnemnak ding Pathian ih timlammi cu Simeon in a rak hmuh tikah cun a nunnak ah ziangmi a ngah zo a si ti le hnangamte thih theinak, hnangamte fehsuak theinak kha naute a hmuh zo ruangah a nun in a tong a si. Curuangah cuih naute silole Jesuh Khrih a tongtu taktak pawl cun thihnak sangka in kan hmai a thlen tikah thihnak hi kan cemnetnak ding a si nawn lo. Thihnak lengah kannih cu a nungtu ding, thihnak ih neh lomi nunnak neitu kan si timi hi hnangam daihnak an nei si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah Simeon cun tuah hnangam tein thih theinak ding kha Pathian hnenah a dil thlang a si cu. Bawipa, hnangam tein i fehter thlang aw. Curuangah Pathian fate pawl hrangah, Jesuh neitu ih hrangah cun kan thih ding tikcu caan lai hnangamte thih theinak maw, hnangamnak. Kannih cu nun hnangamnak kan ti, nun hnangamnak lawng a tawk lo. Ziang ṭul lai, thih hnangamnak si lo maw? Jesuh Khrih cun thih hnangamnak khal hi a run thlen a si. Kan Pathian sunglawi seh. Jesuh Khrih neitu taktak pawl cu thihnak an hmaiah a um tikah, "Ka ṭih tuk aw," an ti lo. "Ka thlennak ding ka thei," tiah an ti sawn a si. An thlennak ding an thei sawn. Ziangruangah hinah, cutikah ziangruangah si, hnangamte in i fehter aw a timi kha kan rak siar. Cang 30nak ah hnangamte ih feh a dilnak a san cu na rundamnak cu ka mit in ka hmu zo, si lo maw? Tuah a hna in a thei, a rak zum, a rak cohlangmi cu, a rundamnak timi cu amah Jesuh Khrih kha a si. Curuangah cuih Jesuh Khrih cu a mit rori in a hmuh zo ruangah ziang a ti, hnangamnak a nei kha. Cuih tlunah a pahnihnak ah, 31nak ah ziangtin a run sim? Mi hmuahhmuah mithmuh ih na rak tiam ciami a ti. Aw, na rak timlam ciami, Pathian in a rak timlam ciami, a rak tiamkam ciami kha tuah cun a takin a thleng zo ruangah Pathian cu a thukam famkimtertu, a thutiam pitlingtertu Pathian a sinak kha Simeon in hitawkah Pathian kha a thangṭhat a si. Cuih siin innah ah cuih Pathian ih a thutiammi mi hmuahhmuah hrang timi cu cang 32nak ah group pahnih a run ṭhen ih a run rel sal. Zo le zo hrangah ti, 32nak ah. Hei, ka, nan siar ih a cemnennak ah a zawh phit thlu, a zawm, a zuih thlu kha. A zate in kan siar ding, 32nak kha kan Bible kan rak siar kei uh, kan keng maw? Kha, Bible ka siar ding, kha, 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 kha. Oh, khatawkah zo kan hmu. Gentile pawl hrangah le Israel pawl hrangah ziangmi a ti, rundamnak cu. Curuangah Jesuh Khrih cu Judah pawl hrang lawngah a si lo maw? Hrekkhat in Matthai bung 1 cang 21nak hi a mi pawl rundam dingah a ti ruangah Israel pawl hrang lawng a si maw tiah a ti. Sinain hinah kan hmuhmi cu Gentile pawl hrang khalah a si i, culawng si loin zo hrang khalah a si, Israel leilung tlunmi zate hrangah khan a si timi kha hinah hin a rak sim. Curuangah hnangam tein anih cu Pathian hnenah feh theinak, Pathian hnenah dil. Cule pakhat kan rak zoh ta duak ding i, Anna timi kha a um. Cun hinah 38 cun kan rak siar tlang kei aw, 38 tiang kan ṭheh mai ding. Cun mi pakhat, hitawk khalah Bible in prophet tiah a rak ti. Prophet Anna, Pathian duh em em mi, kum 80 le kum 4 mi, temple sungah a sun a zan i Pathian bia rawl ul, thlacam Pathian thangṭhatmi cun naute cu a hmuh tikah ziang a ti, Pathian kha a thangṭhat i a ti. Cuih naute thu cu a sun a zan mi hmuahhmuah hnenah a sim vivo timi te kha, mi hmuahhmuah hnenah a sim vivo maw? Curuangah i an hmuhmi thu kha tuukhal pawl khalin midang hnenah an rak sim. Hitawkah Anna khalin Pathian a sunloi, Pathian a thangṭhat i midang hnenah a rak sim vivo. Simeon in cuih naute cu a hmuh ve tikah hnangam te feh theinak Pathian hnenah a rak dil. Tuihsun ni ah Jesuh a neitu nunnak ahcun nun hnangamnak, thih hnangamnak, Jesuh ih thu cu sim lo le rel loin um a thei lo. Curuangah kan hmuhmi thu pawl hi sim lo le rel loin kan um thei lo a si. Paul in cuih thu cu sim lo sehla, ka hmakhua a pit ding a si. Curuangah tuisun ni ah leilung tlun in a ṭul bikmi hi tuah hin thil dang a si lo maw? Thil dang a si lo. Leilung tlun i a ṭul bikmi number one cu Pathian thawi remawknak ding thu, cui thuthang ṭha cu kannih tuisun ni ah kan rak co ve hi a sunglawi, lungawi um tuk a si. Curuangah Pathian kan bia kei u, Pathian kan thangṭhat kei u, kan sunlawi kei u ti hi kan sawm awk duhmi a si. Thu kan zate hrangah tharin thathnemnak in pek sak hram seh. Lai thlacamnak kan rak nei ta ding. Bawipa kan Pathian, tuizing caan ah hi Bible i mithianghlim pawl le Bawipa nangmah a rak lo hngaktu pawl in Jesuh Khrih cu an mit rori in an hmuh tikah nangmah lo sunlawi, lo bia le lo thangṭhat in le cui thu cu midang hnenah an sim vivo timi thu tuizing caan ah kan rak ngaingai. Cun Bawipa kan Pathian, kannih khal nangmah lo thei ngahtu, nangmah lo bia ngahtu, nangmah lo co ngahtu le cui thuthang ṭha midang hnen i sim vivotu ding i in kawhmi kan si ti hi a tharin kan theih nan le ti khalah kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat. Tuiṭum ah kan nun rori i hi lungawinak taktak thawi kan thinlung tak i nangmah lo biatu, lo cawimawi, lo thangṭhattu kan si cio theinak dingah sunzom in Thlarau Thianghlim kan zate nunnak ah hna ṭuan le hram ding. Kan nunnak hmuahhmuah siseh, tuisun kan caan tang laimi zate na kut thianghlim sung lo hlan in, thihnak nen thosal Nazareth Jesuh min thla kan cam Pathian. Amen.